Keén asón onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Onora bekkúne tó sinó, zibá maiyafuar fotó daházar ibáre. Ibáre tó onora bekkúne sinón. Tóile ibá has goré de kiyót? Laça Miya tarár fúañti has goré. Tói Laçaiya tarár fúañti has goré, Laçaiya, Cúna Miya, Mera Miya, ítara miya ókkolór fúañti ki goré? Bidiyó bana, nathok goré. Ar ibár nathok añára bekkúne sai. Has gorí Rohingya frend ítarar beci. Bangladecór maincóttunore Rohingya ókkolé beci sa ítarar ki. Tói ei maiyafua ibá beraitó aiccé de re, ibá mukór mazé, mani muké hoiyé de endilla de asé, intarviu ókkol diyé uwá. Tói hoilla hoilé aññí Thennak gílam, beraibolla Koksbazar gílam, tóile entu kemfót gílam. Kemfór mazé añáre bái dhaikké, giya bóin dhaikké, mani endilla ki asé, manúic ókkol asé. Tar mani íba honó eén hoódde noó, aññí furan Bormaiya endilla hoitó saádde noó. Íba hoódde añárár bidiyó saá de yíanolla frend folowar asé, tói ítarallá ki goittóu goi, dol óitou goi. Tói dol óitou giyóre ítara éçe zaiyóre saidde, mani ítarar hoórin cúndor laiggé. Íba yó hoódde yá. Íba ítarar hoórin cúndor laiggé ar, mani Rohingya hoór añáttu cúndor laiggé ar, Bormaiya hoór iín aññí findí. Hoódde síti uçíbolla bóli hoiyóre aññí dui ek kofi de asé sóbi maijjílam. Sóbigín de asé aññí Fesbuk ot mazé raikkilam. Te Fesbuk ot mazé raikké de sóbigín loiré thana thani eçé boóut zone boóut dhóilla hoór. Kiyá hoódde, ibá hoódde Bormaiya hoólla yá. Kiyá hoódde, ó beça, ibá háñçi Bormaiya óibo. Kiyá hoódde, noó beça, Bangladecí óito fare, Rohingya hoór findíle findí nofaré né. Te boóut zone boóut dhóilla hotá ókkol hoór. Te yiánottú íbayé nizor mukór mazé hoiyé de muké, mani aññí yián fotó maittóu háñzi fari giyé de noó, aññí Koksbazar gílam, idde beraitó, Thennak gílam beraitó, tóile entu aité kemfór mazé dhúkkilam, éçe de asé añáráre mani ki bái dhaikké, bóin dhaikké, endilla de asé ekena uccí asé de, éilla gunóre saitó gílam, éilla hoiyé uwá. Te hás gorí yián loi thana thani kiyólla gorá forer, íba edde eggúa mani ekting goré de eggúa ki, maiyafua ók morot ók, mani íba eggúa kiretaror bútore no niya, íba eggúa ekting goré de no niya? Te íin loiré añára honó thana thani gorí laf asé né? Honó laf nái, ekkán ektikka no óibo. Aró gunári óibo de, búl lagibo de, étolla. Te baáye hotá hoi laf nái, kintu asóle íba Bangladecór maiyafua de ói. Te mogor íbayé sóbi maijjé de yián kemfór mazé ói. Íbattú cúndor laiggé de Bormaiya hoór findí, mani eçé kemfór maiyafua eggúar hoór findí eçé ki maijjé de, fotó maijjé de uwá. Hás gorí onora hotá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.